Гэ, бачигоапу, андана. Эйкэсэл. Бачигоапу. Буэ эйниэ-тэни биансива аӈгойго. Эй эктэ гурсэл-тэни кэрчихэчи ӈалади гучи. Элуй бинь-гоа. Симуксэ, даосон, тендё, капуска-да биэ. Солги. Солги, да, тэрэк гэрбуйси. Эй нучи гурсэл дё, ну, индарчи. Нучи гурсэл. Эктэ гурсэл. Эйкэсэл. Эйкэсэл. Лоча пельмень аӈгойчису, пельмень. Лоча бианси. Бианси аӈго. Эй, эй-тэни лоча бианси, лоча. Хай-да дайлань аӈгойчи. Мада гом, хай-да дайлань. Эй-тэни Рита. Эси-тэни мецо на̄ни аӈгогой, на̄ни. На̄ни биансивани. Биансивани аӈгогой, тэ, всё, и союз, улэнди. Гэ, хони гучкули кальканис, тэ очень. Оӈбохани-да. Гэ. Пуксэ-пуксэ оӈбохани. Гэ. Тэ, эси-тэни эй мама. Эй мама-тани. Хай-да унду. Дорогие россияне. Эй паталан-тани. Эй паталан-тани бери да бери. Папа. Бери, беру, беру, дяпара. Беру кудза. А Лера-тани хони-тани? Лера-тани сала сиарини. Нет. А, вот я что делаю. Аба, умбур-тэни хай. Вот, смотри. Всё. Молодец. Три нажатия, пельмень. Да. Эй никан. Мӣ хайва аӈгои. Си? Эй, эй хай. Опа, опани хаоси-тани? Аба, ой, ой. Ой, аба. Умрини. Тасима касал, что ли? Аба. Аба, тасима биэси. Умбур-дэ хон-да савадаси. С меня такой снимальщик. Я люблю такие делать. Вот они, мои дети тоже любят. Эй, эй бианси аӈгойпу. Эктэ-тэни анянь, да? Тэ 8 Марта анянь. Сиари, араки оми, пуюси, чаой. Эктэ гурсэл маня, хусэ гурсэл аба. Ну, эктэ гурсэл маня. Манячи. Хусэ гурсэл хаун хачос, да? Уй-дэ аба. Ӈарини ӈари, аорини аори, хусэ гурсэл. Эктэди. Эктэди-дэ ая хон. Хусэни-дэ ая. Хач-да ая. Ох, чё наболтали?